Mangdokin tumse phekte angdo thunghek tungba men. Mangdokin tumse phekte angdo thunghek tungba men. Mimjire lungmaban khekte angdo thunghek tungba men. Mangdokin tumse phekte angdo thunghek tungba men. Mimjire lungma khekte angdo thunghek tungba men. Una huriba sakthim mangdhim toktung yurungba. Una huriba sakthim mangdhim toktung yurungba. Tasile kham hela chekte angdo thunghek tungba men. Una huriba sakthim mangdhim toktung yurungba. Tasile kham hela chekte angdo thunghek tungba men. Mangdokin tumse phekte angdo thunghek tungba. Mimjire lungmaban khekte angdo thunghek tungba. Inogen tukheha kudha kudha lingung yurungba. Eksiha kholle lekte angdo thunghek tungba men. Mangdokin tumse phekte angdo thunghek tungba men. Mimjire lungma lekte angdo thunghek tungba. Phejikung phedangma mangdembare madondum yurba. Amima sakthim lekte angdo thunghek tungba men. Phejikung phedangma mangdembare madondum yurba. Amima sakthim lekte angdo thunghek tungba men. Mangdokin tumsa phekte angdo thunghek tungba men. Mangdok phagra pena ngamet. Mangdokin tumsa phekte angdo thunghek tungba men. Mimjire lungmaban khekte angdo thunghek tungba men.